Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nya-tanya, compo'na ustad online sarang ojhân kamma? Ustad online sarang ojhân? Èngghi. È dimma bâdâ, Cong? Sè adâ' so' yâ, Wan. Ta' onèng jora, Cong. Èbâlâ'âna polana ta' toron, ta' èbâlâi tako' dhusa. Cong, ma' dhingèn bân, ko' nya-tanya. Ah, apa, apa? È kamma compo'na? Onèng sampèyan? Compo'na kaulâ? Bâ, compo'na ustad online sarang ojhân kamma? Ustad online sarang ojhân? Ghi. Ta' tao, Cong. Dhingghâl pon, kaulâ mangkadhâ. Oh, èngghi, èngghi. Yâ, torè. Torè, torè, Cong. Èngghi. Motor. Sakè', Bro. Tao. Orèng nya-tanya, Cong. Tanya apa? Ustad online sarang ojhân kan bâdâ. Oh, bâdâ, Iwan? Ta' tao, ko'. Ta' tao, ko', kennengnganna. Mon yudi, mon nemmo kakanan, makor sakor arampas. Uh, la. Astagfirullahaladzim. Minta aku akan tinggi. Enggak, Bun. Tanah-tanah. Dua sopan. Ah. Arowa ta' ro-karowan ongghu, bân orèng sè andi' rowa èberri' sabighi, èberri' sèttong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyambung nya-tanya. Nah. Kamma compo'na ustad online sarang ojhân? Lho, mon ustad online sarang ojhân rè bâdâ romana dâi, Cong. Bâdâ. Bâ, biyasana mon ustad online sarang ojhân rè biyasana kennengnganna rè neng YouTube, IG, Facebook, WA, dhi rowa biyasana. Bâ, romana? Bâ, bâ'na tanya romana rè, Cong. Èngghi. Oh, mon roman iyâ tao. Toron ta' sè bolè, jhâjhâ' ta' toron. Iyâ, toron kok dulân la sala. Oh iyâ, yâ, bâ'ân. Mon roman ustad online sarang ojhân, ghi, loros. Nah, pertigaan kiri. Lha, terros bân ketemu ga-onggaan, onggaaghi ontana. Ron-toronan toron. Lha, jiyâ bâdâ masjid rajâ tingkat dua. Nèka romana? Oh, bânnè, bânnè ta' canja. Ngghi, ngghi. Mangkè dingngaghi malah. Lha, bânnè ketemu masjid ghi, loros. Bâdâ geleddhâk, yâ. Jhâ' lèbâdhin. Ka kiri, bân. Iyâ. Lah iyâ, bân terros kiri, dhâddhi tanya polè la, neng gila bâdâ, bân, la. Iyâ, iyâ. Yâ, marè tanya polè, Cong. Kok bilang kalau pai di ruang, no? Tapi, Bro. Aja orèng atanya, bhâi, ta' toron. Iyâ, cora'aghi, Bro. Atanya kan kok ghi, Bro. Ah. Atanya roman sapa, kawan? Atau atanya romana ustad online, anu, Jan? Sarang ojhân. Sarang ojhân. Oh, padâ berarti, ta' toron. Boleh, Wan. Ta' boleh, ya, ta' sopan, ta' toron, Bun. Toron, Ran. Ta' tao matur. Bilâ la sala, Bir, ya. Iyâ, bagus. Toron ra ma' lè posang. Oh. Sona' to, Jo. Tuh, tuh, ra cè' la mèncèng, tuh. Kontra konsino lo ki ya. No, awan. Adâ' kè ngentar, ah. Ayo, Nura. Nuru, aku teh. Ayo, ayo, ayo. Bola hari masjid ya. Hari ini masjid itu, Ran, ya? Iyâ. Nah, padâ nanti ya. Ari ampon itu, ri acara, iyâ. Hah? Coba awak tanya orèng, bener orèng tanya. Nom, nya-tanya, Nom. Bân ngopok, Nom? Nya-tanya, Nom. Lu toron jâ dâri Honda, mon nya-tanya. Nya-tanya, Nom. Lah, dâ' iyâ, mon nya-tanya, toron dâri Hondana. Èngghi, Ka'. Atanya apa? Kamma compo'an ustad online sarang ojhân? Talèbât bân la, Lè', bân neng parempa'an è adâ'. La rowa bân bèlo' kanan pas dâpa'. Dâ' iyâ. Adhu, engko' ghellâ' èco-koco, Ka', bi' na'-kana'. Èco-koco sapa, Lè'? Engko' ghellâ' atanya ka na'-kana'. Yâ, bensin 5 liter wae patadâ'â. Posang, ko'. Mangkana, mon atanya rè toron dâri sapèdana. Pantessan bân bi' na'-kana' èpalènglèng bân. Jhâreng bân bâ' pagghun kèk-noklèk neng attas sapèdana. Oh, èngghi, Ka'. Langkong, Ka'. Langkong, Ka'. Iyâ, iyâ. Ayo, entah, Lè', entah, Lè'. Napa, Ka'? Tos. Engko' la ngabâlâ ka bân, pong-pong seppè è dinna', yâ. Iyâ, Ka'. Mon nya-tanya polè, toron dâri sapèdana, Lè'. Jhâ' mèlè marghâna towa bân ngodâ, Lè'. Ngarghâi orèng rèya ka sè dimma'a bhâi, nangghing papadâ. Bhender, atanya ta' toron dâri sapèda rèya hal kènè'. Tapè, mon hal sè kènè' èkaghâbây ghâmpang, tako' katomanan, hal sè rajâ èkaghâbây ghâmpang kèya, Lè'. Dhâddhi, jangan pernah menyepelekan hal-hal meskipun itu kecil, Lè'. Karena sesuatu hal yang besar berawal dari hal-hal yang kecil, Lè'. Iyâ, langkong, Ka'. Oh, berarti compo'an ustad online sarang ojhân ghi' ka bârâ', Ka'? Iyâ, Lè'. Bâdâ parempa'an, yâ. Nah. Parempa'an bân ngèrè rowa. La rowa dâpa', bân. Bisa, la. Oh, èngghi, Ka'. Iyâ, iyâ, la. Oh, ganto', Ka'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesan moral, jadi jangan pernah menyepelekan hal-hal yang kecil, karena hal yang besar berawal dari hal yang kecil. Mantap.